का रे लिपण, थारो मोबाइल पाणी वतेरो नी वतेरो? अरे भाई जी, मोबाइल तो पाणी 30 परसेंट ने 40 परसेंट ने 50 परसेंट वतेरो ने पाटिया दी रो आगे आगे। हेवरा वतावे तो हेवरा पाणी नी पड़े ना, हांस का वतई दे ना, हांस का आओ तो हेवरा वतावे वापस। तो का रे कई वे, सोयाबीन हुकावा लागी है, खेत फाटिया रे। अरे दो दन की ओर रही है तो पामणी नी वरेगा, डबल हावण महीने वाणो पड़ेगा। अरे पड़ेगा, पड़ेगा, ऊपर वाला पे विश्वास राखो। मोबाइल वोबाइल थी कई फर्क नी पड़े, जंदन पड़वा को वेगा, उंदन पड़ी जागा। ने सोयाबीन जागा, जागा, वंती पेला पाणी आई जागा। अरे लिपण, पाणी नी वरेगा तो बिजवारो भी कोनी है, ने सोयाबीन बढ़िया चालती थी, करपाई भी गई है, कमाया भी गई है, अणमें हेड़ो भी कोनी अबे। अबे पाणी नी पड़े तो अंती खराब साल कदी नी वी सके। अरे प्रभु, कई नाना बारे मुझे डाला करियो करे, कई व्यो? अरे काकसा, ये तो पाणी बल्ले रोई रिया है कि पाणी नी पड़ेगा तो सोयाबीन खराब हो जा, ने सोयाबीन में हेड़ो कोने, घणी जोरदार उगी ने, कई वेगा सोयाबीन को ने जमानो कई वेगा ने। ए, वेंडो तो कोनी तू? ए, सोयाबीन बल्ले रोवे कोई? ए, अरे सब पड़ेगा पाणी, ऊपर वालो पाणी पटकेगा। थाए थाका खेत की चिंता है, वणे पूरा देश की चिंता है। अरे सब पड़ी जाए, ये सोयाबीन जावे जावे वहां इतनी पाणी आई जाएगा। अरे भाई जी, घर चालो थी तो, सब वई जा, पाणी पड़ी जा, चालो घर चाला। ए लिपण, ओ प्रभुदा, पाणी नी पड़े। अरे खेत आड़े आवो ही मत थी तो। बिजवारो कबाड़ो जी तो, बिजवारो डबल वाणो पड़ेगा। मो तो पहले ही मालूम थी, अणी बल्ले मन तो सब पड़त छोड़ दियो, कांदा हुआ हिलके तो मुं। अरे थी सब पछताओगा, थाके सोयाबीन नी वेणी है, ने हावण महीने वावोगा ने कई करोगा? मुं पर सोयाबीन ने सब उकाया थाकी। ए पीरिया, यहाँ तो, यहाँ तू, यहाँ। हाँ बोल, टेम कोनी मारे पा। कई गयो? मारे खेत के हामे हामे पाटिया दी ने हाके करियो, पाणी नी पड़ेगा, पाणी नी पड़ेगा। मारा भाई जी अटैक जो यो नी, मुंड की मछली दूंगा थारी, हाँ। मने नी, मु जाई तो हीरो, तड़को हीरो, वादरा भी कोनी, मोबाइल भी नी वतेरो। पाणी नी पड़ेगा, तू यू बना काम थी मारे ऊपर पड़ी रो। अरे लिपण या थापड़ ने घणी भारी पड़े हो, थाने कड़के दी तो मालूम है। अरे तू नहीं जाए, तू नहीं जाए तो एक लटली ना हुआ बार ठोकी दूं हारा के। वा रे लिपण वा रे, हव इलाज कीदो, थने हो पीरिया को हव इलाज कीदो। हाँ, कई जो मुंडा वाला जो बोल दे, पाणी नी पड़ेगा, पाणी नी पड़ेगा। पाणी तो पड़ी ने रहेगा भले कई वो। का प्रभुदा, अरे आठ दन और पाणी नी पड़े हाल। अरे अगला शनिवार रविवार तक पाणी पड़ेगा, तो यार नगे आगा नी आगा सोयाबीन आठ दन में खत्म हो जाएगा। अरे मो कई मालूम यार, आठ दन और पाणी नी पड़े तो सोयाबीन को कई वे। अरे अच्छा गंदा थी बंद हो जाओ, पर पीरिया की लू उतारी थाकी उतार दूं। हाँ, या पाणी की बात मारे खेत पे मत कर दी। हैं, खेत वारो वही हो। मारे घर थी फवारा चलाऊंगा, ये पाणी के बल नी आवे तो टेम पे, हैं? पाणी बताई नी रियो यार, आठ दन और सही तो कुआं हूँ। अरे नी बताई तो यहाँ मारे खेत पे, इने मारे पैसे की हमें खेणो जरूरी है कई। अरे डाला करिया रोहिया हेवर का। थाके जा खेणो वे जने को, यहाँ मत को। मु तो नवरो है, सबके घर जाई जाई ने कही दूंगा, पाणी कदी पड़ेगा। यहाँ तीन चार जना उबा था तो मुझे बात कर ला, हैं? अणा ये तो पाणी की बात करो, इतनो अणा ने मरसा लागी रही है। ये मारे घर थी मोकला हाँ पाणी की। आगे जई जागा उतना ना। फटेगा हो, ना बोले फटेगा हो। अरे मु खीरो तो पीरिया की पाणी आ। अरे बात ही बंद वई जाओ यार थी। अरे यूं लो खीरो, मुं तो यू खीरो की पाणी हांस तक आई जाएगा। अरे पाण उतार पाणी पड़ी जाएगा। ये बा ने कही दियो, बा की बात सही निकलेगा, क्योंकि बच्चो ने बूढ़ो बराबर रे, बच्चा ने बूढ़ा की बात कदी गलत नी निकले। आज पाणी पड़ी जाएगा, मजो आई जाएगा।